जोहार, होरमारिन खतियानी जोहार, हूल जोहार। और नीम एरा लगदर इन्ना झारखंड की राजधानी रांची नू ई मानव श्रृंखला, एका मानव श्रृंखला रातू रोड ती हरमू होते हुए अरगोड़ा और अरगोड़न ती फिर लेके बिरसा चौक गिच्छा, विधानसभा गिच्छा ई मानव श्रृंखला लग्गी रई। और निमन एन, नीम एरा ओंगदर झारखंडी युवारिन, नौजवानारिन, आयोरिन, बाबागरिन, बुजुर्गरिन, और इन्ना ई आक्रोश रई झारखंड नू कि युवा नौजवानर इन्ना पढ़ा लिखा की नौकरी मा मना लगी, सेले इन्ना स्थानीयता की मांग रई। इन्ना झारखंड नू बाहरी भाषा की आक्रमण मना लगी, आ बाहरी भाषा की विरोध नू इन्ना ई आक्रोश रई और इन्ना ई मानव श्रृंखला की रूप नू रातू, रांची की राजधानी नू अरगोड़ा चौक की लेके राजा मक्कुन और हजारों हजार की संख्या नू इन्ना मानव श्रृंखला इसन लग्गी। तो नाम अख़ोत इन्ना जो मानव श्रृंखला नू बरचकानर सुदूरवर्ती पद्दन ती, गेच्छन ती, आर तम्है एन्देर भावना रई, एन्देर मांग और एन्देर मुद्दन लेके बरचकानर। तो आर गने अख़ोत, तो परिचय मेनते हुए नम्है मझी नू ओन्टा ददस रअदस, आसिन नाम अख़ोत कि एन्देर मांग रई और एन्देर मांग के लेकर इन्ना मानव श्रृंखला आए हुए हैं सरकार के आप तो देख रहे हैं, हम लोग भाषा, जो बाहरी भाषा है, उसका विरोध कर रहे हैं। बस हम एक ही लाइन बोलना चाहेंगे सरकार को और जो बाहरी लोग हैं उसको, आदिवासी को क्या फ्लावर समझे हो क्या? आदिवासी फायर है, फायर। हाँ, तो इरकर, आदिवासी को फ्लावर समझे हो। सही बात रई है। और एकदम फ्लावर भाव है, झारखंडी फायर नहीं, झारखंडी फायर है। फायर माने चिच्ची, एम चिच्ची एकदम। एन्ने लेखे ओन्टा आक्रोश रई, और ई आक्रोश की साथ नू इन्ना बरचकानर, एन्ने लेखे बारी बारी ती और अख़ोत। तो और हूँ रअनर दादा बगर, आरिन ती अख़ोत कि एन्देर मुद्दन और एन्देर मांग रई और इसन नाम इन्ना ई रोड की ई अड्डा नाम चिन्हित नना की मानव श्रृंखला लगाबअना की एन्देर कारण रई इन्ना अख़ोत। एरा, इन्ना झारखंड बंचका गे 20 साल मंजा केरा। और झारखंड एन्देरगे अलग नंजकर। जब एन्नेम दसा नमा गे एरना रहचा, होले झारखंड कमना गे दरकार रहचा। पहें नम्है पुरखर, नम्है अगुवर, तंग्है जिया चिच्चर झारखंड खतरी गे, और इन्ना झारखंड अलग राजी खक्खरा। लेकिन अलग राजी खक्खरा इन्ना निंगा गे 20 साल, 22 साल मंजा केरा। लेकिन अक्कुन झारखंड ता एमदा आलर रअनर, एका आलर रअनर आर गे एन्देर हूँ सुविधा मा खक्खरी। और इसन जितना भी नेतर बंचर, जितना विधायक बंचर, जितना मंत्री बंचर, आर मालामाल बंचर। और इस्तला जे पब्लिकर रअनर आर कंगाल मंजर केरर। इन्ना एरा जे 22 साल मंजा आ गुट्ठी निंगा गे स्थानीय नीति, नियोजन नीति, उद्योग नीति, एन्देर मा कमचर। और तो और निंगा भाषा, संस्कृति और निंगा जल, जंगल, जमीन ई बचाबआ खतरी गे हूँ एन्देर नीति मा बंचा। और इन्ना अदि ती और आगे बढ़रअर की नंग्है झारखंड राजी नू बाहरी भाषान इसन अड्डा चिआलनर। जे भाषा की तंग्है राजी नू, एका राजी की बोली हिके आद भोजपुरी, मगही, अदिगे बिहार राजी नू असन अदिगे मान्यता मा खक्खरकी रई। पहें नम्है जोरदेवा नेतर इसन एकासे सोचर की आरिन इसन नमा गे क्षेत्रीय भाषा कमआ गे व्याकुल रअनर, एमा गे समझ ती परे रई। तो कहीं न कहीं जे अक्कुन जे सरकार रई, चाहे जितना विधायक रअनर होरमर, बाहरी ताकत ती बिसरकर रअनर। एम आरिन विधायक कमअर की विधानसभा जब तइकम, तो सेले तइकम, एम्है जे समस्या रई, अदिन हुरमी समस्या निमा गे तेंगना रई, और एंग्है हित की, मतलब, निंगा गे सोचना रई। लेकिन नम्है जितना भी विधायक रअनर, होरमर बाहरी ताकत ती बिसरकर रअनर, और नम्है मुख्यमंत्री से हूँ पूरा बाहरी ताकत ती बिसरकर रअदस, सेला झारखंडियर की आर गे कोई परवाह मल्ला। तो आज हम लोग विधानसभा का सत्र स्टार्ट हुआ है और हम लोग का ये आक्रोश, झारखंडी मूलवासियों का, आदिवासी मूलवासियों का ये आक्रोश, कहीं न कहीं झारखंड का अस्मिता, झारखंड का जो जल, जंगल, जमीन में अतिक्रमण दिख रहा है, तो आज मजबूरन होकर के हमें रोड में उतरना पड़ा है। और हम ये बता देना चाहते हैं कि हूल जोहार का नारा है, झारखंड प्रदेश हमारा है और जिसके पास खतियान है, वही झारखंडी है। सीधा सीधी तौर पर बहुत लोगों का मन में ये बात आता है कि 1932 का खतियान, लेकिन आपको पता होगा कि सर्वे 1932 और अलग-अलग डेट पर, अलग-अलग साल पर हुआ है, तो हम लोग कुल मिलाकर उसी को हम झारखंडी मानते हैं, जिसके पास खतियान है। और आज जब तक हमारी मांगों को पूरा नहीं हो जाता है, तब तक हम लोग विरोध प्रदर्शन करेंगे। और आने वाला समय में जो विधायक हमारा अहित किया है, जो हमारा झारखंडियों का अधिकार, हक अधिकार, भाषा, संस्कृति का विरोध में बात करता है, वैसे विधायक को हम लोग बिल्कुल हटाने का काम करेंगे। तो ये हम लोग मानव श्रृंखला बनाकर आज हम लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। तो नीम एरकर एन्ने लेखा आक्रोश रई, इन्ना आक्रोश नौजवानर गही साथ साथ इन्ना ई आक्रोश एरा ओंगदर, नम्है दादा बगर गही, नम्है बाबा बगर गही जो बुजुर्ग रअनर, आर गही समय पुरखा काला लगी, लेकिन अन्नु झारखंडी जब माटी की बात मनी, झारखंडी अस्मिता की बात मनी, इसन ता पहचान की बात मनी, और जब अइय्या आक्रमण मना लगी तो आर नू हूँ इन्ना ओन्टा उबाल रई और आ उबाल एरा ले खखरा लगी। और एन्ने लेखे सही बात बाचस कि झारखंड नू अगर नम्है, नाम नेतारिन चुना की तयदत, तो आर ले नम्है प्रति नम्है नीतिगत फैसला होआ कि झारखंडी ले रोजगार एकासे मनो, इसन ता भाषा ले एकासे संरक्षण खखरो, इदी गही बात नन्ना चाही, लेकिन इदी गही जस्ट विपरीत ननालनर। तो एन्ने लेखा मुद्दन इन्ना सरकारन फिर से जगबाना के लिए, चेतबाना के लिए इन्ना विशाल जो मानव श्रृंखला हुई कानर, इन्ना ती तिंगियस दादस की ई रोड नू मानव श्रृंखला हुइना की कारण ईद रई का इसन ती नेतार मंत्री इन्ना विधानसभा के लिए इसन ती कूच नन्नर तो आरिन बैनर पोस्टर ती इन्ना तो सांकेतिक रूप से तिंगना की हनी नना लगदम, लेकिन आने वाला टाइम नू मा मेनो तो पूरा रांची जाम नन्ना की। विधानसभा घेराव भी। विधानसभा घेराव नन्ना की प्लानिंग नना लगनर। तो एन्ने लेखा आक्रोश नीम एरा ओंगदत और अक्कुन ता टाइम नू एरालदत इसन ता झारखंडी नौजवानर पढ़ा लिखा की कोड़ा कलकत्ता, आयो बाबारिन एरालदत पद्दा नू इन्ना अपना दू वक्त रोटी के लिए एड़पन अम्बर की कोड़ा कलकत्ता काना पड़रा लगी। तो सरकार गने ई सब नीतिगत फैसला एकासे हो इदी बारे में एरा अक्कुन नम्है ख़द्दर, नम्है नौजवानर, नम्है छउवा पुतर गे पढ़ाई लिखाई बड़ी मुश्किल ती नना लगदत, चूँकि नाम किसान गही माटी पुत्र नाम हिकदत, ख़ज्जा गही पुत्र नाम हिकदत, ख़ज्जा गही आलर हिकदम, और एन्ने नू बड़ी मुश्किल से नम्है गार्जियनर नम्है ख़द्द ख़र्रर गे पढ़बआ लिखबआ खतरी गे कोड़ा कलकत्ता और दैनिक मजदूरी खेती बाड़ी नन्नर। तो एरा अक्कुन पढ़ार की अगर नीन अक्कुन एकाम नौकरी नू मा कालोय, एकाम सर्विस नू मा कालोय, तो नम्है आलर क्या नम्है झारखंडियर खाली का मतलब बेरोजगार रओर? नम्है झारखंडियर का आतंकवादी बनोर? नम्है झारखंडियर का मतलब पकौड़ी बीसोर? नम्है झारखंडियर का झाड़ू खाली लओर? एमा गे आईएएस, आईपीएस बनना गे अधिकार मल्ला? लेकिन ई बेड़ा चीजन नम्है जे सरकार रई, नम्है हेमंत सरकार रई, नम्है जितना विधायकर रअनर, होरमर गे कोई मतलब मल्ला। आर गही पॉकेट गरम मना लगी, आर गही परिवार बैंक बैलेंस बना लगी, आर गही एड़पा पल्ली बना लगी, आर गही ख़द्द ख़र्रर विदेश नू पढ़ालनर, तो आर गही झारखंडियर गे इदर मतलब रओ। तो अन्ने नेतार गे एन तेंगदन कि बरना उल्ला ने निमा गे इदी गही परिणाम भुगतना गे नीम तैयार रआ। तो सही बात रई, ओन्टा बहुत बड़ा आरोप हूँ कि नेता विधायकर की इन्ना बआ लगदत, सही बात रई, बड़ा आरोप रई कि सबका साथ बअनर हूँ, सबका साथ लेकिन सबका विकास बअनर, लेकिन समय ने एरा ले खखरा लगी कि सबका साथ लेकिन अपना विकास बर मना लगी। नेता मंत्री की इन्ना बैंक बैलेंस बढ़रआ लगी, आर गही तंगदा बगर देश विदेश में पढ़ा लगनर, लेकिन जब वस्तु स्थिति जमीनी नू एरा की, एरोय काला की तो अदिगी बहुत विपरीत रई। आलर कोड़ा कलकत्ता ईटा भट्ठा काना के लिए मजबूर रअनर। तो एन्ने लेखा आक्रोश रई और एरा ओंगदत इन्ना विशाल मानव श्रृंखला रई और बैनर की माध्यम से एरा ओंगदत इन्ना मांग रई। नेतारिन जगबाना की काम नना बेद्दालनर। नम्है राजी, नम्है भाखा, बहरिन ता कत्था मा चलरो। एन्ने बैनर पोस्टर की साथ नू इन्ना मानव श्रृंखला नू शामिल मंजकानर।